Waray ka pa ngay-an irinmon, mayabas ba? Magkukuha ka hin mayabas. Ay, salamat, maupay kay imo ginpahinumdom. Magkuha hin mayabas, maupat, ha? Ano nga bayabas? An bunga? Bunga, oo, pisti ka. An bunga, pagkuha maupat. Tunla, ay pagsamsama. Nga pisti. Adi pagpapahilot ko pala kakulop, adi malain na lagi it akon inaabat. Baga-baga na lagi it akon liog hin pinamalbag. Ambot ko na ada iton paraghilot. Mapahilot ta kaya, makadi ako. Kalain to na an ginbati, muluol it ak liog, ambot ko na an iton paraghilot, kay mapahilot ta kaya utro. Maupay. Inang muluol it ak ginbati. Maupay. Uy, uy, ano, bumalik ka man. Adi na, umul-ol naman it akon liog. Andi, di na, upay na, andi, di, adugan. Okay na, waray na problema. Kay na, nano d'imo liog, ano? Sus, kanina, pagkinuha ko maladton, nang... Tara, tara, di, kinis mahilot. Ah, balon tak liog na lang. Ano ba't nim lawas nga sukot naman mapiangan? Di, sulod, sulod, sulod. Didi, didi, lingkod, lingkod. Ah, kalulan tak liog na lang. Ano ini, ano ini nga liog? Ambot, baga-baga malaki an pinamalbag aton pagmata ko. Ano? Oh, kinahubag, uho. Kalulan tak liog na lang. Ano nga, hiloton ta? Hiloton? Oo, mapahilot ta kayo. Adi, didi mo, okay na? Okay na, okay na dinhi. Waray na problema. Di na, di na maul-ol. Diri na, waray na. Inilot na liog. Oo. Sidaw, sidaw. Oh, na lang. Sidaw. Ito. Dulolay pa. Sige. Ano na? Oo. Ako na, ala akong panhilot, ha? Oo, sige. Didi la, didi la. Maupay unta kon, maupay unta kon madali kay may da kakadtuon pa. Adi na, adi na. Una dito na, yung paranuna. Oo. Ano ini an akon hatag hin akon lolo? Kuan ini. Nagadahay na lang kaya, ha? Oo. Ay, lang kaya. Salamat na yan, nang maupay kay nadinhi ka. Amo ngani. Ay, natulog na customer kanina. Ano, nakakurugin Hawaii ka na? Oy, baga maupay na to na akon kuan, kabutang. Sidaw, sidaw, sidaw. Ako, kumpus-kumpus ito man. Oo, okay na, okay na. May da pa ngani mag-ulit, makalawasan, balik ka ngani. Oo. Ini nga ako, ini, managmitin makakon na akon panhilot. Oo. Hatagay nak lolo. Waray naman ak ginbati, baga okay naman. Di na maul-ol. Diri, waray na. Baga nawara dayon. Ah! Ah! Oh, okay na, okay na. Oh, okay na. Oo, nata, dong, kay hiwi adto kanina. Oh, hiwi. Okay na, okay na, okay. Ta, ano, pira iton akon bayronon? Ano na, pira ito na mga taga una? One five, one five ato. One five? Oo. Aw, kuan, ini na takaro, 3,000, bali doble, kay ginkurya na ko nimo liog. Di ka na kumahal gud mo niyaro. Saktuhay lang tatagon aron dinhi, diri ka malulugi. Pwede buwas na ito na akon bayad, kay kubra man akon 4Ps? O, sige. Aga lang nga di, buwas aga, kay malakat ako. May da ko service paghilot. O, sige. Radyo, Samar. O, diri na, hinay, hinay. O, hinay. Diri na tumabalik, diri na. O, sige, sige. Nakaginhawa ka naman ada. Oo. Sige. Ayun, ito ako. Binalik-balik ka niya di, kinayon niya paghilot ko. Balik anay. Uy! Diyan, pakadi anay! Ginawa, pinananumdum ako. Kuan ngay-an. Waray ka pa ngay-an irinmon, mayabas ba? Magkukuha ka hin mayabas. Ay, salamat, maupay kay imo ginpahinumdom. Magkuha mayabas, maupat, ha? Ano nga bayabas? An bunga? Bunga, oo, pisti ka. An bunga, pagkuha maupat. Tunla, ay pagsamsama. Maupat, tutunlon, tutunlon. Oo, para umalog tim liog, ha? Oo, sige, sige. Sige. Mag-iya, makadi na ako. Maupay na lang nga nanumdum ako ito nga tambal nga mayabas. Di gud iya naulian nga pistiya.